Chapter mar 17. Nyo sano Abram nigi oro 99, Jato nyothere bong Abram, nyo go owacho bong go, Abedo Were janoni je, wuoth i wang' an bende limi nywer. Nyo ala timo covenant paran i dier an kod in, bende ala uno in swa. Nyo Abram opodho kuom fwang' pere, bende Were oluwo gi go sano wacho, Nyo kuom an, neni, covenant paran tie gi in, bende ila bedo ba pa kweth nathe. Wei kada ni, ila medo luongo nyinge perin Abram saman je. To nyinge perin la bedo Abraham, ropir atieko timo in ibedi ba pa kweth nathe. Bende ala timo in ilimi yon swa. Bende ala timo nathe wuok in, bende ruoth la bino wuok in. Bende ala gweto covenant paran i dier an kod in kod dis perin malu in i reme pa jo ro covenant masaje, ni abedi Were bong in kod bong dis perin malu in. Bende ala miyo bong in kod bong dis perin malu in, lowo kama ibedo jager iye, lowo je ma Kanan rolin masaje. Bende ala bedo Were pa jo. Bende Were owacho bong Abraham, Ila onyo ameno kano covenant paran, in kod dis perin malu in i reme pa jo. Me a covenant paran ma wila kano, i dier an kod win kod dis perin malu in. Ila zuko kis nyathi manyach i die win. Bende wila zuko reng parung mo win. Nyo gina mala bedo kin pa covenant i dier an kod win. Bende ila zuko i die win nyathi manigi ndelo 8, kis nyathi manyach i reme mo win, nyathi monyuol i ot kosa monyiew gi pesa wuok i jager moro je, mako bedo apa dis perin. Nyathi monyuol i ot perin kod nyach monyiew gi pesa perin ripo limo zuk. Nyo covenant paran la bedo i reng mo win ro covenant masaje. Nyo nyathi manyach mako zuk reng parung pere, ila ng'ado woko zono wuok i ji pere. Go oturo covenant paran. Bende Were owacho bong Abraham, Nyo kuom Sarai bong perin, ikila luongo nyinge pere ni Sarai, to Sara ama nyinge pere la bedo. Bende ala miyo go silwany kod miyo in wuode bende wuok go. Ei ala miyo go silwany, nyo go la bedo min pa nathe. Ruothe pa ji la wuok i go. Onyo Abraham opodho kuom fwang' pere, bende onyero nyo owacho i chuny pere, Adieri wuon ila nyuolo nyathi ri ng'at manigi oro 100? Bende adieri wuon Sara manigi oro 90 la nyuolo nyathi? Nyo Abraham owacho bong Were, Oni Ishmael onyal ko i wang' in. Nyo Were owacho, Sara bong perin la nyuolo rin wuode adieri. Bende ila luongo nyinge pere Isaac, bende ala gweto covenant paran gi go, ro covenant masaje kod gi dis pere malu go. Nyo kuom Ishmael nyaka awinjo in, neni atieko miyo go silwany bende ala timo go oyoni. Bende ala uno go swa, go la nyuolo wuorwe 12, bende ala timo go obedi nath malong'o. To covenant paran ama ala gweto gi Isaac ma Sara la nyuolo rin i sa me mokit i oro mabino. Nyo go oweyo luwo gi go, nyo Were okadho malo wuok Abraham. Nyo Abraham otero Ishmael wuod pere kod ji je monyuol i ot pere, kod ji je ma go onyiewo gi pesa pere, kis manyach i die nyichwo matie i ot pa Abraham. Nyo ozuko reng parung pa jo i ndelo no wuon paka Were do wacho bong go. Nyo Abraham ido nigi oro 99 i sa ma ozuk go i reng parung pere. Nyo Ishmael wuod pere ido nigi oro 13 i sa ma ozuk go i reng parung pere. I ndelo no wuon ama ozuk Abraham kod Ishmael wuod pere, kod nyichwo je matie i ot pere monyuol i ot, kod monyiew gi pesa wuok i jager, ozuk jo gi go.